Mikrotrotwa a kay pasé avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé. Sa ka fè konbyen lanné Waka ka ègzisté? Waka ka ègzisté dépi 1983. Donk sa ki fè nou fété 30 an nou an 2013. É nou kay fété 35 an nou lanné pwochèn. Poukwa non-lasa, Waka? Alò, mwen, an té pa tèlman di wè, mé paskè Waka, kèlkèpa, sèten moun ka di sa vlé di boulagè. Paskè mwen pa la dépi le début. Mwen rantré a Waka dépi an 1988. Donk, déja, ni on ti moman i ka ègzisté. Ki biten ki motivé'w a fè pati dè gwoup-la? Ében, kèlkèpa, sé fi an mwen ki té ni 8 an. É i té anvi rantré adan on gwoup, mé i di mwen konsa: « Maman, je veux entrer dans un groupe, mais c'est pour marcher comme ça. » Donk, toutswit, an konprann, i té anvi on gwoup a parad. É konsa, en, an rankontré moun, nou té ka palé dè sa, i di mwen, y a Waka, an ka monté, an ka mandé pou Malou, é sa fèt konsa. Èskè sa évidan dè èt adan asosyasyon? Èt adan asosyasyon, sé pa évidan, mé menm tan sa évidan, paskè sé on biten ou ka désidé, en, a pa on biten yo ka di'w ay fè, sé on biten vou, ou ka di ou ka alé. É lè ou alé, si ou rété, sé kè ou touvé kèlkèpa on biten ki ka konvni'w. É mwen, a Waka, sa mwen touvé, sé té lèspri dè fanmi. É lè ou té ka rivé, té ka toujou ni on moun pou édé'w fè on biten, épi té ka ni dé koté, ou té pé rivé on jou, ou touvé on biten ki ka di, ki trè bèl, ki soutni, kòm osi ou té pé rivé on jou, sé jou a blag-la, ében vwala. Épi souvan nou té ka rankontré nou ansanm pou nou patajé. Patajé, mé patajé senpleman. Alò, on trantèn dè lanné kanmenm, ki jan ou ka fè? Ében, ou sav on biten, tout biten ni o é ba, en, paskè nou menm an vi an nou, nou ni o, nou ni ba. Donk, lè i o nou ka monté, é lè i ba, nou ka toujou osi fè atansyon, mé nou ka kontinyé monté. Donk, an ni lenprésyon, sé la, nou, sé sa ki ka fè kè nou ka rézisté. Ni dé biten ka maké mwen, mé sa pa ka maké mwen antan kè pri-la Waka trapé la, en. Sa ka maké mwen antan kè tout lé bòn volonté é tout, si on veut dire, lé lyannaj ki té ni, ki fè kè nou rivé a sé pri-lasa, a sèten wayinè. A wè, nou ka kriyé sa dé wayinè. Donk, pou mwen, sé sirtou sa ki enpòtan. Dè vwè kouman la cohésion mèt tout moun ansanm, paskè nou ni on lign dè wout. Nou, adaj an nou, sé Waka méyè kè Waka. Sétadi, nou pa an konpétisyon avèk on moun, sé donne de toi, le meilleur de toi-même, toi. É nou, sé Waka méyè kè Waka. Ou ka vwè, lè ou réfléchi sa, ou pé menm sèvi avè sa an vi a'w menm. É nou ni on prensip, nou, sé le respect. Dézyèm prensip-la, sé le respect. Dépi nonm ka rèspèkté yo, nonm pé fè on lòt. Waka méyè kè Waka, èskè sé on motivasyon? Sé filozofi a gwoup-la. Sétadi kè nou pa èvè pon moun, mé nou, sé nou menm. Dépasé vou menm. Waka ka éséyé chak fwa dépasé li menm. Lè nou ka rèprézanté on tèm, nou ka éséyé dépasé nou. Lè nou ka kréyé on mizik adan sa nou ka kréyé, ében, yonn ka pansé, mé tout moun ka vin ansanm pou kè biten-la méyè kè li menm. Jistèman, kiyès ou ka fè pou pé désidé lé tèm é pou pé jwé mizik-la osi? Ében, lé tèm, jénéralman, dépi kèlkè tan, nou ka suiv les thèmes de la fédération. Alò, lè la fédération ba on tèm, nou ni sa nou ka kriyé dé komisyon. Donk, nou ni la commission artistique, ében, on sèten nonm dè moun, on moun ki ka jéré. Mais ceci dit, toutes les idées sont les bienvenues pour la commission artistique. Wè. É lè yo travay anlè'y, yo ka prézanté nou. É a moman-lasa, nou pé di si wi, si non, si pétèt ajouté sa, pa ajouté sa, tiré sa, mété sa. É toujou, ta otan mwen, ta otan mwen, ka fè kè nou ka sòti on pwodui pou nou promouvwa le carnaval osi. Dan sa osi, nou sé on asosyasyon artistik é kiltirèl. Kannaval, sé kilti an nou. É kannaval osi, sé biten a artis. Mé dé zartis ki rèkoni pa yo menm é ki rèkoni pa le public. Kannaval-la ka koumansé dépi a ki moman pou zòt? Kannaval-la ka koumansé jénéralman, é si an di yo kannaval-la toujou ka koumansé, mé i ka koumansé vréman koté mwa sèptanm. Menm si avan la commission artistique ja travay, mé sé koté mwa sèptanm i ka koumansé, piskè la yo ka réini yo d'une manière évidente pou yo mèt ansanm tou sa yo konkokté, ou alò pou yo vwè prèmyé jé a travay-la, pou yo ja di osi, si toutfwa nou ouvè kannaval-la, nou ni on kostim nouvo, paskè sa osi, nou ka kréyé sa, en, nou pa ka défilé anki èvè dé kostim a lundi gras, mardi gras, nou ka défilé èvè dé kostim kè nou kréyé. Nou ka défilé osi, pa ègzanp, le jeudi mi-carême, sé osi on kréyasyon. Èskè zòt ni dé moun ki adapté, dé moun vréman ki motivé pou suiv sé tèm-lasa? Sétadi, on asosyasyon ni on nam, on asosyasyon ni on fil kondiktè, an asosyasyon nou ni osi sa yo ka kriyé un règlement intérieur. Donk, lè ou rivé isidan, ou sav sa ou ka vin fè. É ou vin pou fè kannaval, ou vin pou suiv on tèm, ou vin pou viv ansanm èvè sèten moun, é ou viv pou vou osi. Donk, kèlkèpa, lè ou antré adan on asosyasyon, ou rété, sé kè ou ka adéré a tousa. Olala, ka zòt ka préparé ? Ében, nou ka préparé lé défilé lé dimanch, en, paskè fò kanmenm préparé, ni on lojistik a mété an plas. É nou ka préparé osi le lendi gra é le mardi gra. Sa, sé lapotéoz a kannaval-la. Ou sav, kounyé-la, moun poko koumansé ay dòmi, nou kay dòmi bonnè, paskè nou ka pati an lokal-la a 22h30, donk nou kay dòmi bonnè. Mé dènyé simenn-la, ében, an fonksyon. Kon pa ègzanp, la, lé jou gra ka rivé. Sa ja rivé kè nou fè dé jou gra trankil é nou pa tèlman manké dòmi. Sa ja rivé nou fè dé jou gra, ou pa rantré isi, ou si dékò-a, ou si biten-an. Paskè nou ni la patikilarité kè sé chak moun ki ka fè dékò a-y. Pa ni on moun ka fè dé dékò an séri, é yo ka di-w mi on dékò, ou 38, mi on dékò. Sé chak moun ka fè dékò a-y. É an ka di on moun, sé sa ki bèl, paskè chak défilan a Waka ni pwòp èv a yo menm anlè yo. On biten ou ka pran pétèt dépi an baz a-y. Lè ou ka réprézanté, an ka raplé mwen, lè nou réprézanté yo aristokrat kon pan, é nou réprézanté on pan, fò ou té fè zèl a pan-la, fò ou té ka kolé papyé, pa kolé sèké. Mé lè ou gadé, yo koumansé pa ba-w on fil difè. Fò ou kouvè-y, fò ou mété papyé-la, é apré sa, pou vwè sa ka sanm on pan. Mé sa, sé travay a-w. É i rivé on moman, lè ou dékò-a, nou ka kriyé sa ou ka déliré si dékò-a, sé lè chak moun ka mété anprent a-y. Pli bon souvni an mwen menm a Waka, sé lanné a pan-la. Sé domaj kè an pa ni lanné-la an tèt an mwen, mé nou té prézanté yo aristokrat kon pan, nou réprézanté pan-la, mé franchman, jou-lasa, mwen menm, lè an fin pan an mwen, an té émèvéyé. Ou pa rapélé dè lanné-la, mé ki koté zòt té fè-y ? Nou té défilé le mardi gra a Bastè. É nou trapé Waymer. Alò, tout biten, kon ou di mwen, ni wo, ni ba, ni bon souvni, ni mové souvni osi. Ki pli mové souvni a-w ? Ében, pli mové souvni an mwen, an pé pa di kè ni dé mové souvni a Waka. Il y a des jours meilleurs que des autres. Mé kon di on moun, kounyé-la, mwen a Waka, ni on mové souvni, an té ké... non, non, non. Apré chak antrènman konsa, kan ni on ti kolasyon, ki zòt ka òganizé zòt ? Alò, sétadi kè swa nou ka fè on ti biten, on moun ka fè on biten, i ka ofè-y, ou jénéralman, le vandrèdi, kon nou sav répétisyon-la tibwen rèd, donk, a moman-lasa, sé lasosyasyon ki fè. Alò, kon nou sav, sé le samdi moun ka fè soup. Donk nou, le samdi, nou ka ofè sé adéran-la on soup kè asosyasyon-la ka achté engrédyan-la, on lòt adéran ka fè-y, on lòt ka rédé, on lòt ka sèvi, kon ou vwè la, ou vin la kounyé-la. Alò, èskè nou pé di kè ou sé on kannavalyè an nam, an lèspri ? An sé on kannavalyè, paskè sé sèl biten an ka fè an vi an mwen, sé kannaval. Ou pa oblijé mennen mwen 31 désanm, apa le repas de Noël du 24 décembre, ou pa oblijé mennen mwen 31 désanm, pa mennen mwen pon koté, pa mennen mwen pon ayen, mé lésé an fè kannaval. Alò, kannaval an mwen, sé, mwen ni lenprésyon, en, sé sa ki ka pèmèt mwen d'être après. Mé finansyèman palan, sa ka mandé konbyen ? Pou sa, finansyèman palan, an pé pa di on moun konbyen lajan sa ka kouté, paskè ou kannavalyè, ou pa kannavalyè, ou ka chwazi on gwoup, ou pa chwazi on gwoup. Ou ka vwè on gwoup ka pasé an lari-la, tout moun sé granmoun, ou pé ni on lidé. Mé an ki jan ? Sétadi kè kannavalyè pa ka achté tout biten a-y menm biten-la. Ou ka vwè lè Nwèl koumansé, ében, dépi la, ou ka koumansé achté. Menm si ou pa sav si ou ké sèvi èvè, ou ka di, bon, ou ka achté sa, ou ka achté sa. Ou ka pasé la, ou ka vwè, pa ègzanp, kèlkèswa sa ou vwè, ou ka vwè on plim, ou ka vwè on biten, ou ka achté, paskè ou sav ou ké ni bizwen. Alafen, épi vwala, kòm tout biten, en, kèlkèswa sa ou ka fè, sé on préparasyon, on dépans, mé an pé pa di on moun, paskè mwen, pèsonèlman, an pa janm chèché sa. Menm lè fi an mwen té ka défilé, an pa janm chèché pri a kostim. Mé sé si kè ni on pri. Pri a kostim-la menm, sé tan-la ou ka pran pou réyalizé kostim-la épi dékò a-w, paskè lè koutiryè-a ba-w li, pafwa ka ni dé ti biten a ranjé, ka ni dé ti biten a mété. Ki mésaj ou ké pasé pou lé kannavalyé, kannavalyè ka gadé kounyé-la ? Mwen, an ka di kannavalyé, kannavalyè, nou fò nou kwè an nou. Kannaval-la, i ka monté, i ka monté, i ka apatni a chak kannavalyé dè mennen-y la i anvi mennen-y, pou kè dèmen, lè ou fin fè kannaval, ou pé di, j'ai posé, j'ai porté quelque chose, an pòté on biten an kannaval. Byen, mèsi, épi bon kannaval. Ében, an ka di-w mèsi dè vin entèvyouvé mwen, dè vin diskité pou nou pasé on moman ka palé. Sé domaj ou rivé konsa an li di a di ti mwen, piskè, bon, an èkspliké-w poukwa, mé sé byen osi kè ni dé moun ki ka chèché vrèman fon a kannaval-la, kon yo ka di, kon la nannan a biten-la, é kè yo fè-y pasé sou lé rézo sosyo. Paskè kèlkèpa, fò nou fè atansyon pou tout biten-la pa anki pasé konsa, é pou biten pa sa, é pou biten pa fèt. Mikrotrotwa a kay pasé avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi. Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé.